ان کو پر کر کو۔ ماسی لالا انگریز ہے نا۔ کلفی دو دان بدے۔ دو دان بدے۔ ہاں، من نقشی چوڑا ما دو بدے مارا۔ بڑی چیزیں نا۔ کہ لوبیا ہے، اوکاپی ٹماٹر ہے، کہ واد ہے، باقی واد ہے، گدان ہے، واد ہے، گدان ہے، گدان ہے۔ ہمار کا واد ہے۔ واہ۔ بس ہمیشہ دگہ ہچ نہ لکتا۔ سیما لکتا، بلے سیما وڈ انڈر کار نیست۔ یا نہ ہوندا۔ نبی، اے سیما بجائی۔ یا، نمونہ۔ یا نمونہ سیما ہے۔ سیما نہیں کرو۔ قیمت تمہیں۔ تو بزرگ ہمیں سیتی نام کئی؟ سیما ہے نا؟ بزرگ کرو۔ سیما ہے۔ رکھو۔ باش تو فیش۔ گران نیستون۔ گرانیں؟ ایشی ہے، کئی چکے کارے بستہ بیچارگ۔ اتکے بیاری؟ چو، تئی کلفی زرتا وارتا؟ کلفی وارتا، اے چیز تا۔ اتکے بچ تو کی سر رمشو۔ اے گڑا، گڑا سیما۔ بلے پشی۔ اے پشی، ابے سیما کجے گڑا؟ اے بالو کے وڑا کورے، چشمہ چمانی، کوئی بلا سیما میم لکنے۔ اے سیما تو رپتا آورتا؟ کوئی سیما۔ ما سیما سگریٹے گوشتا، سیما، اے کئی چکے تو رپتا آورتا؟ جن، بیا۔ نوں گوش دارے دا۔ کہ دکان والا۔ ایشیا برکہ چکے رپتا آرتا، ما سیما سگریٹ، اے چی؟ اے سیما سگریٹ ایں، ما نوشتا دگہ چکا روپ بیا، بڈا کن بیا کہ سیما ایں۔ تو نگو دکان والا چی تو بزوری؟ اے سیما سگریٹ ای لکتا، ما نوشتا ملکات چکا روپ بیا سیما ایں۔ بلے تو گو دکان والا چی ترا دنت بزوری، دکان والا منا اے دات گوشی سیما۔ ما ترا نگو دکان والا ترا مردمے دا بیاری، من گو سیما سگریٹ بیار۔ گڑا تو دکان والا شتا۔ می دات من چون بکی؟ گڑا دکان والا تو گو ہرچی دکان والا ترا دنت بزوری۔ بلے من ترا گو ایشے مات چہ دگہ چیزے را دگہ چیزے کاری۔ گڑا من نوشتا سگریٹ جاگہ مردمے روپ بیار۔ تو اجے گوشو برو جلدی دا، برو۔ شتا اوشتا۔ برو، برو شا۔ سیما آکاش۔ سیما کاش۔